Fa ai go de, sama ya? Tide wo leli den dei fu a wiki. Lundi. Munde. Mardi. Tudewooko. Mercredi. Diidewooko. Jeudi. Fodewooko. Vendredi. Feeda. Samedi. Sataa. Dimanche. Sonde. Na ala dati u be abi fu si fu tide. Wo miti wan taa dei baka fu wan taa lesi.